Perfect. No, don't do that. All right. See you later, okay? I'm here busy a little bit. Allô, bonjour à tout le monde. Hannde miɗo ari ɗo live mo 40 minutes, peut-être même pas. E miɗo yi'ude yimɓe no nela gila Amérique ɗo. Usmaani Gaawal en no neli ɓe e an gila Amérique ɗo. Woɓɓe no jooɗii no wirdo, woɓɓe no jooɗii no waɗa piiji, woɓɓe no jooɗii no ara pooɗugol lan ɗengal ngal. Mais vous ne comprenez pas. Mi haalani on ñande trompuɗaa mi woo. Nden ñande haray ko ka hoore noppi maa jooɗiɗaa. On peut pas me tromper. On peut, enfin, je suis pas parfaite, mais on peut pas me tromper facilement. D'accord? J'ai dit qu'il y a des gens qu'on a envoyés même en Amérique ici pour fermer ma bouche. Mais on est en Amérique. N'oublie pas ça. Mon frère, ma sœur, on est en Amérique. Précisément, fewndo ko menen naziiji ɗin laamii ɗo. Ɓay yiɗɗo mo mum woo ko nazi. Min on naziyaagal ɗon mi rondike, mi waɗi ka hoore am. D'accord? Min ni kala yiɗɗo hoore mum ko o nazi. Donc min on ko mi nazi numéro un. Fewndo ko menen laamii leydi ndin. Si a feetii ɗo, a ƴettii mbuuɗi e Usmaani Gaawal e Baawuri, yimɓe lorranteeɓe, a feetii ɗo haa ukkike e debbo, surtout Amérique ɗo, e précisément e nde saare nde mi woni e mum ɗo. Haray a yanii hoore maa. Haray a naadii e hoore maa ka yaltataa. Mi woondirii manngu Alla, ko hay si ko passeport jogiɗaa. A yahay kaso, hewtoyaa kadi ka mooɗon. Haala yaataa hara ko green card wonɗaa e ɗaɓɓude, maa ɗum hara ko green card jogiɗaa. I promise you. Naa mi ɗaaniiɗo jooɗii e ndii leydi, ndaar huɗaa ɓen, ayi, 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 ayi. Ɓe noddataa ma si a waɗa live. Précisément, ka mi woni e saare nde mi woni e mum nden. Si mi haalanii ma innde mayre, debbo memetaake ɗo. Si e goɗɗo pompii ma ɗo, naylayaagal e anngal hakkil ko Alla sokki e nder mon kon pompii ma ɗo haa ukkike e an ne, haray c'est à terminus. Min ni on, a anndi ɓee yimɓe ɓe huluɗon, min lan boni ɓuri ɓen. Parce que hay fuu si on huliraa ɓe, ɓee kawtalɓe meɗen, si naa fii ɓay ɓe waray. A nanay Pullo Fuuta no jooɗii e hoore boɓi mum, no inna woo, hee, min haa hannde koye maninka yenna Alla. Je dis pas tous les Malinké. Il y a des Malinké qui sont dignes, même plus que certains Peuls. Il faut le préciser. No woodi maninkaaɓe garduɓe dignité mum ɓuri fulɓe goo no ton. Il faut le préciser. Faut dire la vérité où il est. Hannde hay filtre alaa ɗo. D'accord? Ko mi innu ma si goɗɗo pompii ma haa a ari e an, haray a waɗii terminus. Ɗaani min ko on fankintan mi ɗo. Goɗɗo waawataa lan fankinde. Mi décida mi fanka. Mi yaha haa mi ndaara mi tawa ko min tun jokki combat on. Mi wamma hunduko kan kon mi fanka. Parce que min haaju an alaa yahugol Lagine. Lan yiɗuno e leydi an ndin moƴƴo. Hara min kadi si yimɓe ɓen no citeede parmi les pays les plus importants, ils vont citer mon nom de la Guinée. Le pays de mon papa. C'est le combat là que j'ai en train de faire. Sinon, je vis en Guinée. Moi, je vis pas en Guinée. Je ne demande, je ne me lève pas le matin pour prier, dire que, eh, yo Allah addu courant ko jeya amen l'électricité et l'eau. C'est vous qui vivez là-bas. Donc, moi, comme j'ai dit toujours, je suis pas contre Ousmane Gawal. Je suis pas contre Baouri. Je le hais pas. Ce que je n'aime pas, c'est ce qu'ils font. Be real. Ce qu'ils font, c'est ce que je n'aime pas. C'est pas parce que ce sont mes ennemis. Mais je n'aime pas l'acte qu'ils font. Parce que onon fof hiɗon anndi wonaa Pullo Fuuta ɓe wonani. Onon fof hiɗon anndi oya Baawuri e Usmaani Gaawal wonaa laamu woni e ɗaɓɓude. Enen ko laamu faalaɗen. Ko enen foddi e laamu Lagine. Ko enen hannde duwa laamaade la Guinée. Ça fait 60 ans et quelques, le monde entier voit ce qui se passe en Guinée. Ça fait 60 ans et quelques, la Guinée, rien n'avance. Ça fait 60 ans. Donc maintenant, si tu vois tous ces chiffres-là, négatifs-là, pourquoi tu n'essayes pas de donner le pays-là, celui qui peut le gérer, à un technocrate? Comme j'ai dit toujours, on a des politiciens qu'ils veulent chasser de la Guinée, déjà qu'ils l'ont chassé de la Guinée. Il y a El Hadj Cellou Dalein Diallo, il y a Sidya Touré, il y a Kouyaté, il y a Lansana Kouyaté, il y a tout ce monde-là, on a beaucoup de leaders là-bas. On a beaucoup de démocrates politiciens là-bas, qu'ils soient vieux ou jeunes. Nous, on ne regarde pas ces numéros-là. Le seul numéro qu'on doit regarder aujourd'hui en Guinée, c'est le numéro qui nous arrange. C'est le numéro qui peut nous mener quelque part. Enen kadi yalten e fattagol e yimɓe, e doomugol yimɓe, e ɗaɓɓugol innde ko en heɓataa. Yo Pullo Fuuta Lagine udditu hakkille makko ɗen. Onon on gerii goɗɗo wo, a yiyay ɗo, anndirton ko on Alla ko malkisaaɓe. Anndirton on alaa hakkil, ko on malkisaaɓe. Onon on gerii wo, immiiɗo daraniiɗo on. Parce que mi sikki onon ɗon buy e mon ko on fulɓe ka. Ko mi debbo pullo ka. A yiyay woɓɓe no jooɗoo no wirdoroo innde an. Alla halka fii maa ɗon. Hiɗa anndi ko no mi waaldata ka suudu an? A yiyay woɓɓe tellement ko lan anndi. Anndi min a meemay lan tun mi hoyɗa ma. A yiyay woɓɓe no jooɗinaa Amerik ɗo wo ko ɓe wirdo e innde an. Alla halka ma ɓuri ka wonɗa e wirdaade ɗo. Min yo sogolo soofine ka wonɗa e wirdaade non. Ñande kala goɗɗo e mon udditi hunduko mum yahani mi karamoko. Yo Alla halku fii ma. Ta Alla anndin ko jokkuɗa. Ɓe immina yimɓe ko yenna lan. Min ni ñande an gorko, kala gorko yennuɗo debbo, naa non min tun, ɗa anndi min combat an on c'est général. Min ni kala gorko yennoowo debbo, ta Alla anndin ko jokkuɗa. À une condition, hara gorko on, hara debbo on ari yennu ma. Mais min mi on nanaali ɗo miɗo yenna goɗɗo ka. On nani miɗo yenna ɗo goɗɗo? Mi yennaali ɗo goɗɗo. Ko mi woni, mi dénoncay ko woni e feƴƴude kon. Kono ko watton ko min ɗum fankintaa lan. Au contraire. Kono huunde wootere, je suis à l'aise. Mi ñaamanaa goɗɗo. Mi ñawlaaki goɗɗo. Mi fattaaki goɗɗo. Je suis à l'aise. Ko yennuɗon lan wo min mi jaabotaako. Mi blokay on, mi reporta on kadi. So on reenaaki hara compte hannde kadi on heɓataa haa ñande mayɗon si naa hara ko compteji goɗɗo goo ƴettuɗon utiliseɗon. Ɗin ɗon kadi ɗi bloke. Ɓe immoo ɓe ara ka TikTok an ɓe yenna. On nani, haa hannde a nani mo mi yenni ɗoo? Et puis hay si mi yenni, ko an mi yenni? Min ko leñol an ngol mi darani. Et alors? Et alors? A daranto leñol maa ngol ɓe inna ka raciste. Wonɓe warde ɓen kam ɓen ɗon naa ɓe raciste ka. Wonɓe arde wara ɓe, min ni 40 minutes aray mi yehi. Wonɓe warde ɓen naa ɓe raciste. Wonɓe piwde ɓen naa ɓe raciste. Hannde yimɓe men ɓen, hakken ko Pullo Fuuta mépriraa Lagine, ɓay hiɗon ombi gite mon ɗen ɗo waywa so reena. Hannde Maroc, yimɓe men goo no ton. E semaine passée, mi waɗ ɗo live paykunkun sagata on naati ɗo wulli. O wowli haa o wulli tawi o waawataa, parce que ɗa anndi ko ɓuri e sattude fof ko tawi hara alaa e gollude. Pullo Fuuta yalta yaha ɗaɓɓoya golle. Ɓe yaha ɓe jokka mo, ɓe jokki sagataaɓe ɓen haa Maroc paykoy men koy. Ɓe inni Arabuɓe ɓen. Ɓe inni ɓe wo, on a des usines en Guinée. On a construit des usines, on a des travail en Guinée. On a besoin de travailleurs. Les gens là, on l'expliquait ça aux jeunes. Quand ils l'ont pris, les jeunes là sur la route, ils ont mis dans la camionnette. Les jeunes là dit, mais qu'est-ce que moi j'ai fait? Je me lève le matin pour aller travailler, c'est tout ce que j'ai fait. Après, le policier l'a dit, voici le papier ici, c'est votre ambassadeur qui a dit qu'il y a des usines en Guinée, il y a tout le travail en Guinée, ils ont besoin de travailleurs, qu'on vous donne plus de travail. Et partout où on vous voit encore, qu'on vous attrape. Wo kala ka ɓe yi'i sagataaɓe men ɓe yo ɓe nangu ɓe. Wo ɓe besonnaaki hannde kadi wo gollugol Maroc. Wo usineji no darnaa Lagine, y a tout. Ndaaron non ɗum ɗon fop. Hakke mi woola hara mi duppaali. Ndaaron ɗum ɗon fop. Tawa hara hannde no woodi. On anndi, je suis très fier de moi. Min combat mo mi watta on ko combat an laaɓuɗo. Mi jooɗoraaki Facebook fii mbuuɗi, sa wowli ɓe inna wo ko buzz. Si mi waɗayno buzz e Facebook, mi waɗayno ɗum law. En 2007, 2008, han 2000, gila Facebook uddita, yimɓe heɓi ɗon des millions. En vrai dire, min hari mi annda ko sakkitor mi anndi, environ 2000 mi anndi yimɓe ɓen no yoɓe e Facebook. Mais hay ɗum. Parce que hilan occupé, lan mari responsabilité, lan mari golle an ɗen ko mi inni kon fixe. Mi naataali e nder mum. Ko ka Facebook mi sikki mi nani ɗo wo ɓe alaa yoɓude. Ko ɗo yiwɗon lan ɗo ñande wo ñande miɗo ara miɗo jooɗo. So ko besoin mbo mi woni e ɗaɓɓude. Ɗo waawi lan haalande ko be ay ko on fenooɓe. Ko on naafiqiiɓe. Pullo Fuuta ko naafiqi, fulɓe goo no ton. Min naali fof goy, parce que y a des gens dignes comme moi qui est assis ici là. Mais la majorité ko on naafiqiiɓe. Ma hara ko anngal hakkil wonduɗon. Min mi sikki ko anngal hakkil wonduɗon. Si naa ɗum an accay leñol ma. Ɓe inni wo yiɗu mo ma on taho. Sa gayni yidde mo ma on, a ɓannitii mo ma on, a respectii mo ma on, on tuma non ɓannaa goɗɗo goo yeeso ɗon. Mais toi d'abord numéro un. Mets-toi à la place numéro un. Sa yiɗi hoore ma, numéro un, a yiɗi hoore ma. Wattaa, ƴettaa non no goɗɗo goo wattaa ɗo. Min ni kala kadi hannde kadi. Et puis, miɗo mari seke, miɗo mari occupation. Min ni kono ka hedditii ɗo kala hannden kadi, gorko dariiɗo ɗo yenni debbo. Yo Alla okkore ko hilnoɗaa hara a anndaa ko jokkuɗaa. Parce que mi yennaama. Si mi wowlii ɗo haa ko innde Usmaani Gaawal e Baawuri, mi woni e wolde Mamadi Dummbuya. Min haaju an alaa e ñemete bare wakkaani. Mi haajaaka e wombooje. Mi haajaaka e yimɓe ɓe alaa liimaanu. Anndirton Alla no halkude on ñande wo, et puis Alla halka on kadi. Ka ka immiɗon ɗo yahanɗon lan karamoko. Hiɗo yawde karamoko ka. Min la yiwde on. Min lan ɓuri on bonki e ñanneyaagal. En fait, si min nena ñanneyaagal an ngal ko ɓay hara nun dey tigi tigi on miɗo wawno ñanneyaagal ngal tigi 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 tigi. Harayno yimɓe buy e mum waalataano ɗon. Mais min ñanneyaagal an ngal ka ka moƴƴere wontiri. Min ne ñande memuɗon la wola yiwde on. Yahaa fe an jooɗoɗaa. Tawa a alaa ko geraa. Anndirtaa ko on halkaaɓe ɓe Alla halki fii muuɗum. Yahaa tawa ko debbo gerataa. Yahaa tawa ko debbo jokkataa. Debbo jooɗirɗo ni. No waɗa combat fii leñol mum. Ndaaraa tawa an a wattaa hay fus parce que hiɗa faalaa mbuuɗi ko ñaamaa. Tu veux de l'argent avec Mamadi Doumbouya. Tu veux manger avec Mamadi Doumbouya. Ƴettaa on ɗon debbo naɓanaa, yahanaa mo karamoko. Min ni yo Alla wirto on fof, Alla halkito on. Onon ɓe yahanɓe lan karamoko ɗon fof. Wonɓe yahude ɓen ba. Kala ñande jooɗiɗaa wowluɗaa innde an nde. Parce que a anndaa innde an nde, on tampintitto kadi woni. Ɓay ko yahuɗaa wo, ɓe inna wo, goɗɗo goo yehi inni wo, mais min mi anndaa si ko innde makko nden tigi ko kadi. Wo karamokoojo on inni mo, wo ko kala ko innde ko o noddirtee o nooto. Ɗon anndi si ko ɗum ɓe mi ɓadondiri ɓe noddirtan mi. Parce que ɓe mi wondi ɓen fof nokku ngootu naa nden innde ɓe noddirtan mi. Ɗum ko innde social média. On sikka min ko mi feetuɗo? Mi arana on ɗoo, mi weƴƴitana on hay tetekki an ɗi. Min mi waɗataa ɗum. Ok? Mi waɗataa, et puis tan wat, min on wattataa lan ko honno wawɗon. On faala si on naati, on yennii lan. Min mi ara ɗoo, min kadi mi jooɗoo, mi yenna on. Yimɓe ɓen hutoo lan jippina hoore an, jamais de la vie. Min jamais de la vie. Si on faala on ara yennon haa ka faalaɗon. Min mi jaabotaako on, mi bloka on, mi reporta on. Si ko Amérique wonɗaa ɗoo kadi régler. A yi'ay ɓe waɗi fake account ji, ɓe ara ɓe naata ka TikTok an ɓe yennira ni. Aynay hara haa hannde miɗo yenni ɓe. Aynay hara haa hannde miɗo joganii ɓe goɗɗum. Mi anndaa on, mi faalaaka on anndude. Hiɗa anndi min? Min ni, anndi min, no woodi yimɓe ɓe mi faalaaka anndude. Parce que min lan anndi haa hannde, wota Alla montanan kam mari fake account. Min ni wota Alla montanan. Ça m'intéresse pas. Pourquoi je vais avoir un fake account? Min si lan faala ma yahande, mi yahante direct. Ko min haali, mi faalaaka fii Usmaani Gaawal e Baawuri. Parce que Usmaani Gaawal e Baawuri wonaa pullo Fuuta ɓe daranii. Usmaani Gaawal e Baawuri, ko ɓe woni e waɗde ko même Mamadi Doumbouya, il l'aime pas. Ces deux personnes-là n'aiment personne si c'est pas eux et leur poche. Ko ɓe waɗa ka hunduko e ko ɓe watta ka deeri maɓɓe. Ko ɗum ɗon pette intéresse ɓe. Il n'aime personne. Sinaa ɗum quelqu'un maɓɓe oya darike. CNRD en ɓe darike, ɓe inni wo hay gooto e maɓɓe présentataako e fii élection ji. Hay gooto e gouvernement maɓɓe on tawetaake élection ji, ko kamɓe huɗi ka. Ay, nde Alla no bonnata fii tagaaɗo, ko nde huɗiɗaa haa gaynoɗaa artuɗaa inna, min naa min wowli. Ko nii Alla bonnirta fii maaɗa. Sinaa hiɗa darike a huɗanike Guinéen ɓe ɓen fof. Immoɗaa artaa kadi, hara non, mi sikki wonaa hay faute kanko Doumbouya tun. C'est la faute à des gens qui le poussent en train de le mettre à l'erreur. Les gens le poussent, il l'induit à l'erreur. Sinon, Mamadi Doumbouya ne va pas s'arrêter devant le monde entier. Il dit que nous, on va pas se présenter. Quiconque fait parmi ce groupe-là ne va pas se présenter dans les élections. Hein ? On est là pour gérer cette transition. Il revient encore parce qu'il y a des loubards derrière lui, parce qu'il y a des gens qui n'ont aucune éducation. Aucune éducation. Anndi goɗɗo wonaa ngari, c'est pas ça là qui fait l'homme. On vous a toujours dit, c'est l'intelligence et l'éducation qu'on fait l'homme, qui fait l'homme l'homme. Wonaa darnde hina ngari. Mais intelligence, ce que tu es, ce que tu fais, et ce que tu vaux, et ce que tu es en train de faire, tes projets. Au lieu de s'occuper de moi, occupe-toi de tes projets. C'est là où tu as raté la vie. Si tu vois les gens rater, c'est quelqu'un qui se lève le matin, tu t'occupes pas de tes projets, mais tu t'occupes de business des gens. C'est là où Dieu t'a fait rater. Ok ? C'est là où tu as raté ta route. Parce que min o mo jokkuɗaa ɗo, min hay mi, y a aucune chevelure sur ma peau qui va penser à vous. Si mi ari mi waɗi vidéo mi wowli, c'est là où je m'arrête. Si je fais live, je parle, je ne penserai même plus à vous. Ko ɗum waɗi wonde mi jooɗotaako hay miijito. Si mi ari hara ko mi haalata kon hari waawata ɗuuɗude, parce que mi alaa on tan jooɗagol miijo fii goɗɗo, ma miijo fii waɗugol ko boni. Ko ɗon Allah sendi en. Onon ko marɗon ko karamoko. Kala ko sikkuɗon ko karamoko, onon on sikka karamoko ko Allah. Onon innuɗon karamoko, tagaaɗo heɓiraaɗo no heɓiraɗaa non. Min mi inni Allah. A andi? Innuɗon karamoko, min mi inni Allah. Moi, je crois en Dieu. Ko ɗum waɗi ñande memuɗon lan wo, mi yi'ay on. Je crois en Dieu. Ko ni wawɗon, ko on halkaaɓe, ko Allah malkisi on. Hande ndaare ka aduna on fewndi ɗon. Rien n'est éternel. Les gens qui se croyaient intouchables, hiɓe ka leydi. Les gens qui se croyaient trop intouchables, Dieu l'a mis en terre. Les gens en train de piétiner et cracher là-dessus. Awa a tagaaɗo a waɗay doy. Fewndo on sikki Mamadi Dumbuya ko Allah, onon ɓen ɗon, on groupe salte ɗon. On sikki Mamadi Dumbuya ko Allah, parce que on watti mo Allah, ko onon watti mo Allah. Mais Allah hollay on, ko tagaaɗo mo tagi sifa mooɗon, ƴettuɗo wattuɗon Allah. On yi'ay nde ko arata e mon kon. Ko ɗum minnata fulɓe Fuuta, jogondiren. Enen annduɓe ko faalaaɓe, enen faalaaɓe yahude nokku ngootu ɓen. Jogondiren. Jogondiren, meɗen udditi cagnotte, yaaren ka cagnotte. Mi sikkoyi, ndaare ko woni e feƴƴude aduna on kon. Ɓee ɗaa muññike haa. Ɓe waranaama haa, ɓe piyanaama haa, ɓe ɗaɓɓi solutionji maɓɓe. Jooni non hiɓe mari solution, nde aduna Alla on fof no jooɗoo no inna wota e moƴƴin ɗum ɗo jaka kamɓe hiɓe moƴƴinde. Ɓe heɓi solution haa hannde ɓe memetaake. Hannde ko wonanooɓe e tutteede yaaɓe e mum ɓe ko ɓe woni memetaake. Hannde c'est les gens là qu'on dit intouchables. O yii ko Alla watta kon. Donc, mon frère et ma sœur, retiens ceci, rien n'est éternel. Sékou Touré est parti, on pensait que Dieu a fait partir Sékou Touré, on pensait que les Guinéens vont se réveiller. Alpha Condé est venu parce que moi je vais aller être chose comme ça. Alpha Condé est venu, Dieu l'a fait partir et on pense toujours que les Guinéens se réveillent. Maintenant, ko ɓiɗɗo Sékou Touré ari, on ɗon kadi no kellaneede. Ñannden ka maamaya maɓɓe, ɓe jonni mo mouchoir green, e ɗuma, vertjo, yo wifu ni, o jaɓaali. O ƴetti mouchoir baaba makko on, himo wifude. O ƴetti kadi goɗɗo, o jonni ɓiɗɗo makko, hiɓe dari, ɓe wifa ton. Kulle ɗen no dari, no udditi hunduko mum wa. Hiɗon dari ɗon udditi hunduko mum hiɗen wifande, aaden ñande goo wallinoo on herƴira wa taku. Jooni ɓay Usmaan Gaawal e Baawuri nandi ɓe yoolike ɓe perdi goɗɗo wolta fii maɓɓe. Hiɓe ƴettude kadi paykoy koy fof ndeysaan ɓe ƴetta ɓe ukka e mascarade maɓɓe. Ayez intelligence un peu, les Guinéens. Ayez avoir l'intelligence un peu. Vous partez partout, on vous appelle les cafards. Vous partez partout, on vous traite de cafards, de rats. Ça ne vous suffit pas. Vous ne voulez pas construire votre pays. Et quand quelqu'un parle, eh, tu n'es même pas guinéen. Tous les gens qui viennent ici, qui sont en train de vous donner des conseils, ils ne sont pas guinéens. C'est normal. Parce que vous dormez. Le monde entier se réveille. Vous, vous dormez encore. Sinaa ɗum anɗa waawi accude. Inna a yalti UFDG. Mais awa yaha waalɗa fowtoɗa jokka haaju ma. Parce que ɓe anndi a ñaami ɗon mbuuɗi kadi haa. Yaha jokka haaju ma. Kono iwa UFDG yaha e CNRD. Eh, mon frère. O immo kadi hak andirta ɓe, ils sont très malhonnêtes. Ils sont très, très malhonnêtes. Kala yiwɗo o live an ɗo, yo postanan mo haa ɓe mi faala hendo ɓen yo hendo. Ko ɗum non fof mi faala. Andirta, les gens là sont très malhonnêtes. Sellu immi ɗo yehi, organise, wo ko ɗuma, wo ko football. À Gaawal. Il est parti là-bas. Il dit que c'est de football qu'il organise. Tandis que ko no o mooɓira yimɓe ɓen e paykoy koy, fii yo ɓe jokku CNRD. Fii yo ɓe accitu goonga maɓɓe on, ɓe accita yimɓe waraaɓe maɓɓe ɓen, ɓe jokka ɓe CNRD. Ko ɗun naɓunoo ɓe ton. Ko ɗun naɓunoo kanko Sellu Balde e Kubiya. O honno wiyantee lan Gaawal Tunturun ton. Ko ɗun naɓunoo mo ton. Awa min kadi mi inni on sagataaɓe siɓɓe an. Sagataaɓe siɓɓe an ɓe mi yiɗi. Ñande yi'uɗon ɗii lubaarji ton Fuuta ton, wo hende ɓe harlon ɓe haa ɓe harloo. Ferano ɗum Mamadi Dumbuya. O yiigoy ɓe yimɓe men ɓen ɗa, cousinɓe men ɓen ko woni e waɗde kon. Si ɓe hendike traîtrejo, ɓe haɓɓay mo woni e ko sunnata kon, ɓe nattana nelɓe ɓen. Awa enen kadi, ko sifa ɗin piiji ɗi waɗe waɗde. Enen kadi ɗaɓɓen doole. Hande miɗo yi'i image, o weltinan ɓernde. Goɗɗo ittay yawre, goɗɗo tagaaɗo o ɗaɓɓay doole. Hiɗen mari ɗo cagnotte. Yimɓe ɓen innata, a, ɓay ɓe udditi cagnotte, hay fii bandiraaɓe amen ɗiɗo wonɓe ton ɓen, yo menen kadi yo men wakkilo, men tawta ɓe, parce que men andi soobee naati. Parce que menen ɗo fof ko men gollooɓe. Menen ɗon fof, on groupe ɗon fof, meɗen occupé, meɗen mari golleeji amen. Si men yehi haa men udditi cagnotte, annde no woodi ko ɓernde amen, ko honɗum woni ka ɓernde amen. Ko anndanɗaa hoore maa. Onon ta aduna Alla on fof annduɗo goonga on, suusuɗo goonga on, no reeni pourquoi men waɗi fii o cagnotte. On supportayno men, supporten mon, to accon sabotugol men. Mais onon on waawataa e fustina sabotugol goɗɗo. Onon on waawataa e fustina yennugol goɗɗo. Naa ko ɗum ɓe haalata? Vous n'avez pas d'éducation. On alaa éducation. Quiconque qui vient vous rencontrer là-bas, qui parle bien français, vous pensez que cette personne peut, c'est Dieu pour vous. Koni, vous n'êtes que des saboteurs parce que vous n'avez pas d'éducation. La Guinée, Guinéen n'a pas d'éducation. Certains Guinéens, je dis pas tous les Guinéens, mais certains Guinéens n'ont pas d'éducation. Éducation, wonaa finugol tun yaha lekkol. Éducation, wonaa yi'ugol goɗɗo ugginoo. Éducation, wonaa conci. C'est pas des habits, mes frères et sœurs. Ce n'est pas des habits. Wonaa conci woni éducation. Onon on sikki si goɗɗo wattike ɗo ba'i, acciti ɗo ba'i, addi, ƴetti tuubu mum raɓɓindini, voici celui-là, il a une bonne éducation. Onon on sikkude, so yi'ii goɗɗo ɗo no ɓorniri ɗo wa kulli, no waɗi haa ka hoore, haa ka koyɗe fof no buumi. Onon on inni hino o ɗo heɓi éducation. On alaa éducation de la vie. A yi'ay woɓɓe no jooɗino inna, yee, menen men ndaarataa Facebook, men ndaarataa, an non ko honɗum faalaɗaa? Parce que hannde laamu ka ka Facebook ɗo wona e ɗaɓɓeede. Laamu ka ka TikTok wona e ɗaɓɓeede. An ko honɗum faalaɗaa? Si wonoyi non haa piiji ɗin foƴƴi, mi anndaali, hari ɗum ɗo e ɗum ɗo no waɗde, an ko honto hikkiɗaa? Naylantare, ko honto hikkiɗon? Mi ndaarataa social media, ko honno social media waɗu maa? Parce que sa ari e social media, sinaa mo Alla halki, jooɗo ɗo yenna Kadija, parce que ko Kadija jooɗanii ɗo ko fii leñol mum. Sinaa mo Alla itti fiira e muɗum, mo Alla anndi, manana hoore ma hara Alla no ronkini mo ko waɗa, a arataa attaquer lan. A yahay ɗaɓɓa golle ma, ɗaɓɓa goɗɗum goo ko waɗa, hara naa attaquegol Kadija. Attaquer mi haa immoɗaa kadi tawa ko karamoko yahantaa lan. A anndi Alla bonnii fii ma, Alla bonnii ma feere e fiira. Mi inni kadi kala gorko uddituɗo hunnduko mum yenni debbo, désormais, menen rewɓe ɓen si men attaquindiri, ça c'est entre nous, on va régler ça entre nous. Kono gorko hara mo debbo hay e gooto yennaali e ɗii réseaux sociaux ji, onon ɓe Guinéen, vous les Guinéens. Quiconque homme qui insulte une femme, que Dieu te maudit. Je dis, si toi l'homme, la femme t'a pas insulté, mais si une femme t'insulte, tu ripostes, tu fais pas partie de ces choses-là. Mais si une femme, tu attaques une femme, parce qu'une femme est venue ici parler, dénoncer de ce qui se passe en Guinée, tu l'attaques, tu l'insultes, yo Alla wirtu fii ma, yo Alla bonnu fii ma. Wota Alla anndina ko jokkuɗaa, e kala ko memuɗaa, yo Alla halkitu. Hannde kadi ko ɗo wonɗen. Jooni min mi yaara e ngol ɗon laawol. Kala gorko teddinɗo debbo, hannde kadi ɗii réseau ji men ɗo, kala gorko teddinɗo debbo, yo Alla teddin fii maaɗa, yo Alla teddin kala ko memuɗaa wona barke e Florence. Allahumma amina ya Rabbi. Parce que men wi'a on, men waɗa on. Si debbo yenni ma, sa waawaali muññaade, yennu mo. Sa waawaali muññaade, yennu yottoɗaa. Mais debbo mo yennaali ma, debbo wonɗo yarde ɗo fija jala ama, jokka haaju mum. Min ni jokka haaju mum, hara o tuggaali hay e gooto haala, hara kadi mo dénoncude ko woni e feƴƴude ka leydi ndin kon. Hara ko on ɗon debbo o yennaali on hay e gooto e mum. Kala yennuɗo mo, yo Alla ronkin on tigi ko o waɗa. Yo Alla halku fii ma, an kala ko heɓuɗaa, hay taaniraaɓe maa ɓe, yo Alla malkisu fii maɓɓe. Parce que on anndaa ko on mijo, kon halkaaɓe. Sinaa ɗon annda waawi waɗde ko boni banndiraawo maa. Annda waawi banndiraawo maa no ari no piirande ma fii an. Peut-être même min mi reway ɗon, par avion mi feƴƴa Lagine. Mais peut-être même hay mi naattaa Lagine. Meɗen ari meɗen dénoncude ko woni e feƴƴude kon Lagine. Ka on sikka ɗum ɗo luttiray nii tun. Ɓay ɓe anndi ɓe ñaami, ko onon ñaamani ɓe. Min mi ñaamanaa ɓe. Moi, je suis libre de dire ce que je veux. Je n'ai jamais croisé de ces membres de CNRD. Proprement, je l'ai jamais croisé et je souhaite que je ne les croise jamais. Donc, ko onon ñaamani ɓe, ko onon maapi, min mi maapaaki. Moi, je suis à l'aise. Ko lakkere am mi wuuri. Ko lakkere am mi wuuri. Mi maapaaki innugol bee mi yaha mi amana goɗɗo mamaya mi inna hay mo ɓurani mi neenan jaara. Ɗum hulɓinaaki? Ça, c'est pas dangereux, ça, vous les Guinéens ? Toi, tu regardes Mamadi Doumbouya, tu dis que je te préfère que ma maman. Mais Mamadi Doumbouya doit avoir peur de vous. Vous n'êtes que des porte-à-porte. Mamadi Doumbouya doit avoir peur de vous. Vous n'êtes que des cimetières qui ne se régalent jamais. Vous êtes dangereux. Les Guinéens, certains parmi vous, vous êtes dangereux. Mamadi Doumbouya devait avoir peur de vous. Parce que vous êtes dangereux. Vous les poussez dans l'erreur. Vous savez que Mamadi Doumbouya, tant qu'il est là-bas, tant que ce CNRD là ne laisse pas le pouvoir là, la Guinée va être toujours comme ça. C'est pas mieux de laisser et partir ? Comme j'ai dit dans mes vidéos précédentes, Mamadi Doumbouya, c'est pas mieux d'organiser les élections et partir, laisser les Guinéens tranquilles d'abord ? Va te reposer, tu es jeune, et sortir par la grande porte. Tu es jeune, tu prends ta belle famille que Dieu t'a donnée, tes beaux enfants là et ta femme. Allez-y où tu veux. Dans le monde entier, tu peux vivre là-bas en paix. Tu organises les élections, tu laisses les Guinéens choisir leur président dans l'honnêteté et toute transparente. Hein? C'est nous, si tu entends tes amis Mamadi Doumbouya, c'est nous qui te conseillons de ne pas se présenter, de laisser la Guinée comme là où tu as trouvé aujourd'hui. Ne cherche pas l'amitié avec des cimetières. Tu cherches l'amitié avec des cimetières, tu vas être toujours dans l'erreur. Hein? Ça, c'est pour tout le monde. Min kadi, si min ɗo mi jokkondira e goɗɗo fii yo mi okkor mo, wonay erreur, parce que mi waawataa mo okkorde haa mi waawataa mo okkude peut-être plus de une fois, deux fois. Miɗo mari famille. Miɗo mari famille mo mi walla. Et puis min si mi maapike, min mi yiltoto e télé, min mi yaha mi lanndo famille an. Mi yaha nde mi lanta ko janano e walla. Famille, membre famille ɓe an gon ton, mi yaha min débrouille ton. Jananɓe ɓen si tawi a waɗi, awa, sa waɗali c'est bon. Ha? Yaha ndaara tawa an a alaa mo jokka. Ndaara tawa si yimɓe ɓe wolani ma alaa hay e faamude. Inna, ok, ɓay mi alaa hannde kadi ka ala ɗuma, ka UFDG. Mais mi yaha mi jokka haaju an. Mi yaha mi jokka haaju an, mi waɗa goɗɗum ngo. Mais yaha ka CNRD, haray kon ɗum waɗɗa. Donc on anndi Fulɓe Fuuta, hay gooto bonanaa on sinaa Usmaani Gaawal e Baawuri. Sinaa Usmaani Gaawal e Baawuri e groupe mum, hay gooto bonanaa en Fuuta ɗoo goy. Ko ɓe woni en e bonnande. Ndaara kadi tawa karamokooɓe, musiɓɓe, ɗon anndi ko waɗi o anndoto. Ndaara kadi tawa hannde karamokoojo wonɗo Fuuta, no waawi waɗande Usmaani Gaawal lekki, no waawi jooɗaade wirdana Usmaani Gaawal. Onon on wirdantaa ko wonaaɓe wareede ɓen. On wirdantaa ko yimɓe mon ɓen. On wirdantaa ko suddiiɓe mon ɓen. Mais on jooɗoto wirdanɗon bandi. On jooɗoto wirdanɗon bandi. Amin min ni ko Alla, Alla, ko Alla mi hoolori. Ɗo yo mi jooɗaade mi wakko bandi. Mi wakkoto Alla e yimɓe am ɓen. Ndaaron tawon onon, hay e gooto. On alaa mo jokkondiron. Sinaa si ɗii bandiji mi yahi on joɗɗinanon ɓe Faatiya e Yaasin. Du'anoɗon ɓe. Fii njalle, fii otohoy. A yiyay ɗo kiikalaaɓe gonto hara ko ɓe duuɓi 60 e ko fawi. An, toujours ka paykun. A yiyay ɗo mawɓe go hara ɓe mari 80 ans même. Ɓe jonne ɗo to ɓe daro ɓe signino. Hannde kadi du'aaji ɗin fof ko Mamadi Doumbouya jogi. Men du'anto on si Alla jaɓi. Men danday on sago gaño. A hay hoore ma a huɗi. Ɗaynude yo Alla dandu Mamadi Doumbouya sago gaño makko. Hay hoore ma a huɗi. Parce que Mamadi Doumbouya faalaaka ma. O faalaaka fii ma. Yiɗɗo ma warantaa ma. Ɓeynu o aananɗo ma wujjataa ma. Aananɗo ma wujjataa ma e. Aananɗo ma warantaa ma e. Yahon joɗɗinon Faatiya, joɗɗinon pijji ɗin fof, innon ɗon du'anaade ɗii bandiji. Yalla danɗon bone gaño mon, mais hay onon ɗon huɗitaade. Ka ɗon sikka onon ɓen ɗon, on groupe ɗon nodda on yiɓɓe. Ɗon sikka ɓe yiɗi on. Yiɗɗo ma no warana ma, ɓe fellata ka maɓɓe. Ɓe fellata kawtal maɓɓe. Ɓe fellata kawte maɓɓe ɗen. Ɓe fellata ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Mais ɓe aray ɓe fellana ma an ɓiɓɓe ma ɓen. Sagataaɓe ma ɓen fof gaynama wareede. Futur ma on fof gaynama lanceede. Ndaara tawa alaa mo jooɗoɗaa du'anoɗaa sinaa ɓen ɗon. Moodi, moi je suis à l'aise. Ay menen ɓe wonɓe ndi leydi heeferɓe, menen ɓe ɓe tiggotaako, menen ɓe dartooɓe ɗo ɓorto ama, je suis fier de nous. Parce que menen men yahata men waɗa sifa ɗin mbiimi. Men yahanta on karamoko. Men aray ɗo si goɗɗum bonnaama men ara men dénonça. Moi je suis fier de eux. Si yaari ni hara je suis fier de nous. Parce que men jokkaa on, ko haaju amen men jokki. Menen beteke, menen hakkunde amen e Alla on no laaɓi pos. Mais onon hiɗon tiggi. Onon hiɗon watti dolokaaji njani. Onon hiɗon ɓorni haa ka koyɗe, wa mboddi. Mais on jooɗoto. Ɗo yon juulde ko moƴƴi juulano yimɓe mon ɓen. Waɗon no yimɓe mon ɓen daɗira. On watta ɗum ɗon. Ko yahugol juulana ayɓe men ɓen. Ko yahugol du'ano warooɓe ɓen. Alla bonni fii mon, yo Alla ronkin on ko waɗon. Ko jokkuɗon ko yo Alla ronkin on. Onon on hersata. Ɓe, min ma hiɓe neli yimɓe fewon ɗo, mbuuɗi no saaka ɗo Amérique fop. Ɗaani yimɓe ɓen c'est des roublards. C'est des gens, c'est des paresseux. Ɓe noddan mi ɗo, woɓɓe nodda lan hay an, inna lan no yiɗi lan. Mon frère, tu dors. Mi yiɗaa lan. Min mi sikki gila mi yalti aventure, mi sikka min e Africain jo hay men diilidi sifa diilji gonto. Mais sa ari non, ayan, a wowli, mi heɗitoto ma. Mi heɗitoto ma haa moƴƴa. Mi anndina ma ka komojo, ka la'ifujo, a anndaa ko non jokkuɗa. Si tawi ko min ɓe nelata ma, ɓe nelata e min, mi anndi a falji. Et puis ukkoɗa yan mi sokka ma ka mbabba. Amérique ɗo, ɗo wonaa leydi bandi sifa, bandi saleté ko woni ka mon kon ton de. Ukkoɗa yan ɗo mi naada ma ka mbabba. Mi aral ɗo koy mi anndindiri e yimɓe ni nalani. Anndi ko ɗum mi nata on, au lieu de chercher des groupes, cherche des amis qui ont des pieds sur terre. Cherche des amis qui sont solides. Ndaare ko woni e feƴƴude e aduna on kon. Mi sikko yii ko woni e feƴƴude kon ka. Mi sikko yii ka. Ko ɓe inni ɓe yahanay cousin ɓe men ɓen da. Ɓeya immi, foppu immi darani mo. Mi sikko hay ka, femɗo hay ka amen ɗo no deƴƴi ka. Awa ɗo ya ɗaɓɓude groupe, ɗaɓɓu yimɓe hay si ko yimɓe ɗiɗo solides. Des meilleurs amis. On anndaa no mi jooɗori e ndii leydi koy. Personne ne sait comment je suis assis ici. Attends, je vais dire ça en français, au moins les gens vont écouter. Personne ne sait comment je suis assis, avec qui je suis assis. Tu me essayes ici, tu me essayes, tu viens en Amérique ici, tu me essayes, tu vas plus le répéter. Si goɗɗo a feeti haa ɓe jonni ma mbuuɗi ɓe nelii ma e an, yaaru inna ɗa yiɗi lan, ɗa sikka min lan haajaa e worɓe. Mais je suis une femme mariée, je suis même pas séparée encore, enfin séparée, mais je suis pas encore divorcée. Je suis une femme mariée. Et puis si je cherche un homme, en Amérique ici, il y a des vilains, il y a des beaux, mais il y a des riches. Au moins, c'est les gens qui fait que tu vas, si tawi hara ko ɗin piiji an kadi welay ma. Hara ko immagol tun ɓorno, waɗa mamaya. Mi yaha mi waalo min tun mi ɓorno mi waɗa mamaya. Si mi ɗaɓɓi on gorko kadi Amérique ɗo mi heɓay mo. Parce que y a des hommes riches ici. On les croise tout le temps ici en Amérique ici. Mais tu sais, la dignité oblige. Moi, je suis une personne digne. Kala mo mi jokkata haray miɗo faala. Si mi faalaaka mi jokkataama. Parce que ɗa anndi, si ko mi nata kon, ko ɗum waɗi si miɗo torii, yo kala debbo africain jo, yo immo o dartano hoore makko. Parce que sa heɓanta hoore ma ɓe soodete. Ko ɗi yiya ton koye jiidira hoye la'i foye, bar manque pas hoye fempi koye Paris ɗo. Hiɓe soodaaɓe fop. Ɓe kelooɓe ɓe naɓa ɓe hay makka. Mais c'est ça, c'est parce que on alaa occupation. C'est parce que on jokkaa ko laaɓi. On alaa e wallude hoore mooɗon. Sinaa ɗum ko ɗon sikka goɗɗo immoto Lagine ɗo min ara sooda lan ɗo. Min sa iwi Lagine ko silan faala si yiide. Mi sikka aɗa waawi e tippude ka mi hoɗi ɗon. Yimɓe naylaaɓe, yimɓe la'ifuɓe. Vous êtes bêtes. An ɗa waawi noddude debbo mo a anndaa mo a yiyaali haa hannde parce que ɓe yoɓu ma. Inna e ɗa anndi min ɗa wela lan, ɗa waawi lan hoolaade min ni, yo Alla halku on tigi. Min mi hoolaaki hay e gooto. D'accord? Mi hoolaaki hay e gooto. Miɗo hooli non hoore an, mais ko watti ɗon kon hay e gooto mi hoolaaki. Parce que yimɓe ɓen fof ko fenooɓe. Guinéen jo, surtout précisément un Guinéen, il t'approche, c'est pour ça. Intérêt makko, si naa mbuuɗi woo ko intérêt. Min miɗo haajaa e sifa ɓe yimɓe. Min si a woolanii lan, si lan faalaa yewtude ma, en yewtay, mi nunnana ma. Kono neeɓi woo, mi hendoto ma. Min non, si goɗɗo feeti ko min ni kon kadi, haa ukkike an e leydi ka mi wonɗo, ko menen naaziiji ɗin laamii fewndo. How about that? Mi hersiraa, mi maapaaki. Parce que menen men faalaaka groupe turindirɗum. Ko mi haali kon ɲannden, si ɓeeɗa luttuno ɗoo, ko haray no turindirte haa ka juulirde, ɓe imposa ɓe hoore men yo ɓe julnu en. A menen naaziiji ɗin men inni ɗum ɗoo waɗataa. Men faalaaka sifa ɓe yimɓe. Fii Alla taw noddan, miɗo reeni ka mi wonɗo. Dans 10 minutes mi yehi. Min ni menen naaziiji ɗin, menen naaziiji wonɗi ɗoo ɗin, menen, ko menen inni no e turindiro. Yo yimɓe wuubiiɓe. Ɗon anndi on fof kon turindirooɓe. Si naa ɗum kon goɗɗo ɗaɓɓata e ɓaawo ɓe. An a jokki goɗɗo, a jokki groupe duuɓi 60, 60 ans, tu suis les mêmes personnes, les mêmes groupes. Il y a des Maninké qui ne veut même pas les sentir. Il y a des Soussous en Guinée qui ne veut même pas sentir ces groupes de bandits-là. Tawa hannde ko fulɓe ɓen immoto naatira to wa gooki. Ayna hirde gooki. Yaha naata ukko, hara no waɗa piiji, no yana hay e yimɓe mum ɓen. Menen men hula bone ɓeeɗa he. Ko bone mon onon koye puloy nayla hoy, naylan taren hoy. Ko bone mon menen men huli. Et puis o yahay karamoko jaka bonnon debbo. O yahay karamoko. Min si lan faala fankude mi fankay. Mais goɗɗo waawata fankinde lan. No anndi fii on no. Min ni ko min e Alla wondi. Ko Alla non tagi neene Hawa e baaba Adama jippini ɗo. Hari hay gooto e maɓɓe ɓornaaki goy. Parce que ko ɓe jippi ko haako ɓe takki e maɓɓe. Hiɗon janngi Alqur'aana. Ko hay fuu si on janngaa, ko yimɓe naylaaɓe, yimɓe taafuuɓe, yimɓe la'ifuuɓe. Menen haajaa e ɗum. Min ni ko hay fewndo neene Hawa e ɗuma, e baaba Adam, honno wiyante lan, jippinaaɗo. Ko hay gooto e maɓɓe, hay gaarahun alaa ko ɓernde maɓɓe, ko ɓanndu maɓɓe. Ko kaaki ɓe takkayno. Hiɗon janngi Alqur'aana? No on janngaa ko yimɓe la'ifuuɓe, yimɓe taafuuɓe. Sinaa ɗum an, ɗo ya yahande, haɗi, ɗo ɗa, ɓaɗa mari mbuuɗi ko yahande raram, min karamoko. Haɗi yahana o wonɗo e warande ma. No, a wattaa ɗum, parce que ko a luutuɗo. Ko aaden la'ifujo, ko aaden mo Allah halki, mo anndanɗaa hoore ma Allah haajaaka e maaɗa. Même Dieu a quitté dans votre endroit. Sifa ɓen non kadi ƴettete, yoɓanee mbuuɗi. Fewndo yimɓe no yoɓanaa mbuuɗi naati Amerik ɗo. On Nicaragua ko naatiri ɗo kon, ko ɓurɓe ɓen, ko groupe Ousmane Gawal on jaka yoɓi ɗin. Yoɓani ɓen mbuuɗi yo ɓe ara ɗo fii ɓe attaque min. Ɓe ara ɓe attaque yimɓe ɓen. Ga awa ɗo ko Amerik wonde. Min nago sa attaque lan ka ɓaawo keeri. Sa attaque lan ka ɓaawo keeri, to min mi haajaaka. Mais ici là, wallahi miɗo yoɓi no mi jooɗoro. Billahi wallahi. Je me suis sacrifié pour bien me assis ici. Je me suis sacrifié pour me bien pointer ici. Awa a falji, mi anndinii ma non a falji. A sikka nandi min ko mi borjon kon ma. Hee, ɗa hiɗi lan? E, ɗa hoolii lan? Ɗa sikka min ko mi nayla sifa ma? A ndaaraali lan? Min naali a ndaaru ŋari ma ɗum, a ndaaraali lan? Anndita, a ndaara ko mi watta kon kuuɗe an ɗen. Anndaa si ko mi hombo? On anndaa, parce que on nayla. On waawataa janngude tagaaɗo, parce que on fuu fala fuu ko yimɓe la'ifuuɓe. Usmaani Gaawal mbuuɗi ko wujji kon fof. On fof on, ɗin sabu ɗin mbuuɗi, on fof mo on lutta e muuɗum. Mi sikku ka o sakkiti yaade e ɗee balɗe ɗoo, kawtal jom en on ɗoo. On o jonna e goɗɗo suudu. E nder lewru nana on tigi maayi, heart attack. Fof no anndi ka. O soodante otowal. E nder lewru maa hitaande, lebbi jeego hitaande, nana on tigi maayi. Heart attack. Na on o yeeyee ɗee balɗe ɗoo moƴƴintini. Parce que kamɓe ɗiɗo hari ɓe weldaaka. Kañum Mamadi Doumbouya e Alassane Dramane Ouattara hari ɓe weldaaka. Jooni non ɓe weldii ɓe fof maɓɓe. Mo yehi tan ɗaɓɓugol poids. Poids on ko Gine fuɗɗori. Ko hombo jonni mo poids ko Wimiye. Ko Wimiye wona ƴettude Mamadi Doumbouya waɗa moƴƴi koolaynooɗo pineeji watta mo kuukuuru joɗɗina e hoore meɗen. Ɗum ko Usmaani Gaawal e Bawuri numéro un. Jooni non miɗo wolde, miɗo denansude ɗum ɗon, ɗum ɗon hewti ko goɗɗo immooɗo arana yennammi haa jooɗo wirdanoo lan ɗoo kadi Amerik ɗoo. Jooɗo wirdo woo hiɓe wirdaade e innde an. A wirdaade, e to anndaa innde an nden si wirdoɗaa mi. Si naa ɗum hara e halkoto woni. Nde ɗa jooɗoo wirdo ɓa ɓiɗɗo goɗɗo mo a anndaa, Alla halka fii maa kadi. Ɓuri ka halkiɗaa ɗum. A anndi? Awa, mi avertisa on. Mamadi Doumbouya, organise l'élection et quitter, partir là où tu veux. Ou bien rester même en Guinée. Personne ne va te toucher. Mais Mamadi Doumbouya, si tu suis les bandits là, les cimetières qui sont derrière toi là, ils ne sont pas tes amis. Mon frère, ces cimetières là, les cimetières qui te suivent là, tu vois les enfants, tu vois parmi eux-mêmes qui sont mal éduqués là. Hey, si Mamadi Doumbouya me donne cette véhicule là, moi c'est fini, je vais insulter tous les peuples. Pourquoi tu insultes les peuples? Parce que Mamadi Doumbouya t'a donné de l'argent. Mamadi Doumbouya t'a pas dit d'aller insulter les gens. Ayez honte, les Guinéens. Onon kadi, hersee. Wota yennu mo ma'a. Alla halkay fii maaɗa, wota yennu mo maɗa. Terte yennugol yimɓe ɓen. Ƴette, yehe ñaamon, ɓay ko weelaaɓe. Yehe ñaamon haa ka faalaɗon ɗon, mais taw attaque yimɓe ɓen. Parce que menen ko men dénoncooɓe. On nanaali ɗo gooto naari ɗo no tiwi goɗɗo, on nanaali gooto naari ɗo no yenni neene goɗɗo. Menen ɗo fof ko men dénoncooɓe. Haɗi onon kadi dénonce. Accon daragol yenna yimɓe. Est-ce que ɗum ko needi? Ne'e hoore mon, waɗe hoore mon yimɓe. Waɗe hoore mon tagaaɗo. 5 minutes hara mi yehi. Waɗe hoore mon tagaaɗo. Waɗe hakkille mooɗon. Ko ɗum waɗi si ɗiya kala ko yahuɗo yimɓe inna, vous n'avez pas d'éducation. Partout où les Guinéens partent, les gens vous regardent comme les petits enfants. Parce que vous n'avez pas d'éducation. On alaa ngaandi. Certains Guinéens, vous n'avez pas de cerveau. Vous n'avez pas d'éducation. On alaa éducation, hiɗo yurmi. Ko yimɓe yurmuɓe. Immoɗaa kadi tawa, tu vas aller encore dire, kawtal joma maninkajo. Haa hannde, je n'ai jamais vu un Malinké qui va aller chez les Peuls dire que je vais détruire mon frère Malinké. Ko goonga ko fenaande. Je n'ai jamais vu un Soussou qui est parti, qui a quitté les Soussous, aller voir un Peul pour dire que je vais détruire mes frères Soussous ou mes sœurs Soussous. Ça n'existe pas en Guinée. Le seul ethnie qui le fait, c'est certains Peuls guinéens. Ko aaden tagaaɗo gooto watta ɗum, ko fulɓe woɓɓe goo no ton, Guinéen ɓe. Ko ɓen ɗon pettiyata no immi, no yaha no sowndoo maninkaajo, je vais détruire ma sœur là. Ne t'inquiète pas, on va finir avec elle. C'est toi qui m'as mis au monde. Min ni ko an addi lan e o aduna. À partir de hannde, mi haalani on. Miɗo anndi ko on satan, ko ka jalan mi yahantan. Mi haalani on, miɗo anndi on jogaaki innde Alla. Hay on juulataa. So yehi ka juulirde hara ɗon, ɗo on naatay tun hara ko mijotoɗon ko fii beere. Yo mi gayni ɗo mi yaha mi yaroya bière. Ko non wawɗon. Ka, awa mi avertisa on, kala memuɗo lan balɗe ma lanni. Ok? Ɗon anndi lan. Mi yeetike on lan boni ɓuri ɓe ɓe sikkuɗon ɗaa no boni. Parce que on ko kulol, hiɗon huli ɓe, on suusataa ɓe. Anndirton on hersataa, hiɗon daraade kadi contre e rewɓe fulɓe ɓen. Menen rewɓe fulɓe ɓen, debbo pullo kala ka wonirɗaa e aduna, kala gorko yennuɗo ma hannde kadi, juulan mo, accu haa e jeudi salligoɗaa juulanaa mo. Jooni, min ko ɗum woni hakkunde men. Mi salligoo, mi juula. Min na kala yennuɗo lan Alla ɗa reeni o tooñii lan, o yennii lan, fii miɗo dénoncer ko woni e feƴƴude Lagine kon. Alla bonnu fii makko. A wontiray ni, hara ko aduna ma on fof a hekkay haa maaya. Alla luttina ma e hoynde. Hoya, hoyna, hoya, hoya nder ton, lutta nder ton haa maaya. Haa ñande mayɗa hara lutta e ɗum ɗon, e yennugol. Nde foppu no avansa, foppu no waɗa piiji. Hara foppu no waɗude, no construire de aduna mum on. An a hiɗa luttude e hoynde. A anndataa ko waɗɗa parce que Alla bonni fii maaɗa. Sinaa ɗum alaa ko gorko innaaɗo ko gorko. Mais si, non, wonaa on worɓe. Min si gorko yenni lan min naa gorko. Haddo wudere araa waɗen maama ya enen ɗiɗo. Parce que enen ɗo ko en rewɓe. Min ni dey hara debbo o yennaali ma. Si debbo o yenni ma, c'est autre chose. Mais si debbo on yennaali ma, a yennii mo, billahi haray ka ɗuma, ka debbo. Ar haddoɗaa wudere ara waɗen maama ya. Yalla ittu fiiray mooɗon. Yalla ittu on e hoore amen. Yalla ronki on ko jokkuɗon ko onon fof e karam ko mon ɓen. Mi torike ma Alla barke ko mi debbo jiidiiɗo. Ok, ñande goo mi efasi vidéo ka TikTok. On accay hakke. Ko on anndi ko goɗɗo arayno wattugol caméra ka suudu am, mi yalti non, ɗa anndi mi waɗay toujours caméra. Mi waɗay toujours vidéoji. Donc mi waɗi vidéo jaka mo ɓaawo an. Vidéo on ar tun ka TikTok, mi ndaar tun mi tawi vidéo on no ɗon, tawi non woɓɓe commenti, mi efasi vidéo on. Mais ko mi efasiri ko parce que mi duwaaka waɗde. Min mi wondaa e moodi am fewndo ɗo, mi haalana on ɗum ɗo, mi yiɗa worgol piiji am, mais mi précise an on tun parce que woɓɓe goo moni ke nder ton. E mi wondaa e moodi am fewndo ɗo, mais min seedaali, officiellement min seedaali. Mi suusataa waɗude photo min e gorko. Ok? Mi waawataa darodude e gorko, mi waɗa photo, parce que o hutaaki langoy, mais mi duwaaka waɗde ɗum. Devant la loi, ɗa anndi e ndii leydi, ɓe waawa ma toujours waɗde suu. Fi sifa ɗin piiji, parce que a seedaaka, légalement a seedaaka, officiellement a seedaaka. Donc a wata darodude e gorko waɗa sifa ɗin ɗuma ni. Mi annda hari hay mo ɓaawan e ko électricien, enfin, ko goɗɗo arayno watta caméra ka suudan nga. Miɗo yahuno non, min ɗaɓɓida caméraji ɗin, ɗo mi waɗi vidéo himo ɓaawan. Hii, jaka mi wattaano. Mi anndaali tigi tigi on himo ɓaawan, ngoy lawi dar miɗen woɗɗondiri. Parce que ko mi dogi, mi yehi feere, o dogini, o yehi feere. Mi anndaa ari o hewti ɓaawo mi waɗi non vidéo. Vidéo on non jaka yaari ka TikTok, jaa ko ɗuma TikTok mi wanno. Yaari ton tun mi efface vidéo on, woɓɓe non moni sikke aray ko fii ko ɓe waɗi ɗuma kon. Non, c'est pas ça ma sœur, c'est pas, mi duwaaka waɗde ɗin piiji, mi e gorko fewndo, mi duwaaka affichade min e gorko. Ok? Voilà, ko sabu non mi ɗumanno. Donc mi arno haa ɗo hannde. Merci à tout le monde. Ndaarɓe lan ɓe, merci. Feƴƴinanee lan vidéo on haa o hewtoya Fuuta, yeetoɗon mawɓe Fuuta ɓen. Yo ɓe accu jooɗagol du'anoo bandi. Yo ɓe accu jooɗagol du'anoo warooɓe. Yo ɓe accu jooɗagol du'anoo contre menen ɓe, honno contre, waɗa piiji contre menen ɓe arooɓe dénonça. Ko men dénonçata kon no moƴƴi. Parce que mi anndini on, rien n'est éternel. Ɗon anndi, ñannde goo ɓiɓɓe jibinte Lagine ɗon dartotooɓe oo ɗuma, ɗii bandiiji. Ñannde goo Alla adda yimɓe ko moƴƴina Lagine à jamais. Yo Alla taw hara miɗo tawa e ɓee yimɓe. Moƴƴinooɓe Lagine à jamais. Enen hiɗen ɗaɓɓa tun mbuuɗi, hiɗen doga tun, hiɗen darna tun piiji ko yimɓe liɓa. Enen en heɓataa hakkil. Ko ndaaree galleeji ko liɓa Lagine ɗo fewndo Alpha Condé. Heɓen hakkil. Ɗaɓɓen mbuuɗi men ɗin enen ka ɗaɓɓen ɗee kulle hulɓiniiɗe. Wonen kuuku. Worɓe men ɓen, men faalaaka ɗoo goroy ara ɗoo e labintinagol. Naa ɗon fewndi ɗen. Ndaaru rewɓe, ndaaru yimɓe men ɓen to, rewɓe maɓɓe ɓen fof hara no woni correct. No gollude. Hannde ko ɓe woni accitude giiteel ɗin. Wonaa rewɓe tun, groupe rewɓe tun yi'uɗon ɗon no jooɗii no ɗum wanno technologie on. Ko sifa ɗin piiji ɗi waɗen ɗaɓɓude. Ko sifa ɗin piiji ɗi waɗen wonde kelɗe wonande sous-marin. Et puis heɓen gunndooji kadi. Si min ari min inni on cagnotte de la solidarité, har naa yo on sikku ko min ara min wolna on ko honɗum e honɗum min faalaa waɗde. On tigi sok fermay ko hunnduko mum. On tigi heɓay gunndu, on tigi teddinay hoore mum. On tigi waɗay mirin e hoore mum. On tigi waɗa yimɓe hula ma, hara ɓe yiyata tun ɓe hule. Telemma ɗon on, eto yimɓe hula ma, telemma ɗon on. Waɗay mirin e hoore maaɗa. On mirin non a ɗaɓɓi, on mirin woo hara a ɗaɓɓi an kadi ko honɗum sunnirta gaño maaɗa. Hara a ɗaɓɓi ko sunnirta gaño ma. A yi'a yimɓe no fempi da Guinée no inna, venez en Guinée. Dès que tu parles avec un Guinéen aujourd'hui qui est cimetière, le cimetière, le porte à porte, dès qu'il te voit, il dit, venez en Guinée. Mon frère, ma sœur, tu m'invites toujours en Guinée. Pourquoi tu m'invites en Guinée? Tu dis comment je parle ici, comme tu parles là-bas, tu es en Amérique, viens en Guinée. Mais si je viens en Guinée, toi et moi seulement, qu'est-ce que tu peux me faire? Toi, tu as quelqu'un qui est armé, moi je suis armé. Qu'est-ce que tu peux me faire? Parce que min la jogii finkaari, hein. Mi suuɗa, c'est légal. J'ai mon pistolet. Donc toi, qu'est-ce que tu peux me faire? Hein? Qu'est-ce que tu peux me faire si je descends aujourd'hui en Guinée? Dès que quelqu'un parle ici, venez en Guinée ici. Ñande ngi ɓe yehi ka l'axe. Groupe weelaaɓe no yehi ka l'axe. Ndeysaan, ɓe no yurmi. Police no iwtiri ɓaawo maɓɓe, hiɓe waɗi caméra on télé nga. Et pourtant, meɗen yi'ude police ɓen no ɗa, nande o faggi, police ɓen yalti. Ɓe mari policier en civil, si ɓe yawde jinda ka l'axe. Ɓe mari police en civil. Ɓe mari police là-bas. Ɓen na are. Ko sifa ɓen ɗon, fii ɓen ɗon, ɓay ɓe anndi ɓen ɗon no ɓaawo maɓɓe, ɓe woni e invitani, ɓay on hersata. Ko ɓen yawnoo fellani on hannde, ko ɓen jokkondir ɗon. Ko ɓen yawnoo wari on, ronkina on ko wonen e aduna Alla on fof, hannde ko onon e ɓen ɗon jokkondiri. Ɓay on anndaa ko faalɗon, hiɗon yurmi trop. Hiɗon yurmi. Mi anndaa si mi halkay fii mooɗon ɓuri ka halkaɗon, parce que on halkaaɓe déjà. Maa si mi accay tun mi du'oo, mi ndaara si Alla ittay on e ɗoyngol. Parce que haa jooni ɗon ɗaanii. Haa jooni hiɗon ɗaanii. Si tawii Seeku Tuure feƴƴay, Alpha Condé ara. Pullo Fuuta Bamba kadi sifa on groupe ɗon. Min ni haa jooni ɗon ɗaanii. Onon on groupe ɗon. Donc, ce que je veux dire encore, Mamadi Doumbouya ne touche pas UFDG. Mamadi Doumbouya, il faut laisser le leader. Il faut laisser Sidya Touré tranquille. Il faut laisser Lansana Kouyaté tranquille. Il faut nous remettre Billo Bah et Foniké Menguè. Il faut relâcher Aliou Bah. Il faut laisser Aliou Bah. Il faut laisser Aliou Bah. Aliou Bah t'a rien fait. Aliou Bah n'a rien fait de mal. Aliou Bah n'a rien fait. Ndaara non ɓen ɗon fof no ka kaso. Yi'a ɓii nayla, nayla ɓii nayla. No jooɗii no jokki Mamadi Doumbouya. An hiɗa jokki, hiɗa yehi waɗugol mamaya, Aliou Bah no ka kaso. Hiɗa yehi waɗugol mamaya, Billo Bah gooto anndaa ka woni. Marouane Camara gooto anndaa ka woni. Ɓiɓɓe yimɓe donngal hannde no sokaa gooto anndaa ka ɓe woni. Ko ɗon portooɓe ɓen ɓuri en. Ko ɗum waɗi si ɓe créé social. Yimɓe no ari no waalori wa bolle. Dans les pays occident. Portooɓe ɓen ko créeren ɗum, ko fii wota bandi ɗuuɗu ka maɓɓe. Hara mo sellaa, o ñaamay, o waaloto, o yoɓe. Ɓe sellaa ɓen. Ɗin mbuuɗi ñanko ɗi hiɓe du'i. Si a porofiti e majji, wota Alla anndine ko jokkuɗaa. Portooɓe no du'i ɗum no haano la pos. Ko ɗum waɗi si ɗi memetaake. Min si lan faalno waalaade Belgique kadi mi yoɓe mi jonne suudu, villa. En tant que nationalité belge. Et pourtant, addunooɗo lan on kadi, c'est lui qui m'a marié, amené en Belgique, c'est quelqu'un qui payait des millions d'euros taxes en Belgique par an. Ñande goo mi yi'uno facture taxe makko, mi jooɗii taw mi sikki mi hoyɗay woni. Hein? C'est lui là qui m'a amené en Belgique. C'est lui qui payait des millions d'euros taxes en Belgique. Si il n'a pas payé, c'est le demi-million d'euros taxes en Belgique. Je suis en Facebook. Hein? Donc, j'ai mes droits d'aller dormir là-bas comme un serpent, si c'est ce que je cherchais. Je dors en Belgique là-bas comme un serpent. Hein? On me paye. Mais min mi ɗaɓɓataa ɗin piiji. Moi, je ne profite pas sur les gens. Hein? Pour te dire que vous ne pouvez pas me payer. Quand j'étais en Belgique, mon dernier mari qui m'a épousé là-bas, encore là, ɓay mi faalaaka hannde kadi hari signature, c'est l'enfant de électroménager, le millionnaire en Belgique. LD électroménager, Patrick Vermeer, je suis en Facebook. Ɓaa hare kulle ɗen no humpa, anndi woɓɓe no humpa. Min ni sakkitiiɗo lan jombude on, ko ɓiɗɗo millionnaire jo, e famille millionnaire, LD électroménager family, ko ɓiɗɗo maɓɓe jombunoo lan, sakkitii lan jombude Belgique. Kono min ɓay naa mi mboddi, naa mi ñaari, wonaa ɗin addi lan ɗoo, bakagol yimɓe. J'ai laissé tout ça, je suis venu en Amérique. Et là, je travaille. Je m'occupe de moi-même. Anndi min mi yiɗaa e goɗɗo hiɓɓan. Ko ɗum waɗi min numa goɗɗo soodata lan. Jooni non ɓay ɓe tawi goɗɗo soodata lan, ɓe anndi henanii ɓe. Hein? Tout ça là, je vous dis seulement pourquoi, pourquoi, pourquoi. Sinon, min naa mi wolo o piiji an. La vie que j'avais en Belgique, vraiment, j'étais bien. Hier, wiyanooɓe lan ɓe no anndi ko mi jokki ɗum anndi non ko j'étais bien. Ɓaa mi seedi e moodi an, mi dogi mi ardi ga ɓernde an nden. Donc, min sa faala heɓa e mbuuɗi haa ka kammu, min la anndi mi naɓorta e mbuuɗi summaayi. Mi jokki ma o hara lan faala ma jokkude, hara teddungal no ton. Hara mi ndaara mi taati e mur dans la tête, y a pas de problème. Sinaa ɗum min ni mbuuɗi sottaa lan. Jooni non ɓay ɓe tawi ɗum ɗon fof sottaa lan, ɓe immike ɓe yahani lan karamoko. Ɓe anndi ɗum ɗon, kamɓe kadi, ɓe prometi. Mi anndaa si ko frère ɓe maɓɓe, maa si ko coéquipier, maa si ko ennemi maɓɓe. Ɓe prometi ɓe wo menen fof ɓe bonnay fii amen. Min, Iloba, Tijjaan, min ni menen ɗo fof jooni e Madina tugo innde mun no ton. Ɓe inni wo menen ɗo fof ɓe bonnay fii amen. Awa Alla hollata on nden ñalaande. Alla hollata, ɓe inni wo ɓe saaka e men ɓe bonna fii amen. Alla hollata on nden ñalaande. Men ɓurtay jogondirde jooni hannde. Alla bonni fii mooɗon. Parce que anndi ko waɗɗo wo min mi annday. Alla wirti on. On anndi gooto anndaa ko connaissance haa ka hatti. O yi'i ko mi wowlani on kon. Ɗaɓɓe éducation. Annde Alla ko gooto. Si a maayi hannde a naɓorta hay e fus. Sinaa meetere 2 kasange. Ko ɗum naɓorta. Ko heɓuɗaa wo e aduna on, ko meetere 2 kasange naɓata, yaadata e muɗum. Wota ɗaɓɓu mbuuɗi e hoore ƴiiƴan yimɓe maaɗa. Hiɗa reeni yimɓe fof no tampina. Jooni hay yaltuɗaa yahuɗaa, hiɓe contre maaɗa. Ɓe jokka ma ka leyɗe ka yahuɗaa ton, ka ɓe waawi laamaade ton kadi. Ɓe yaha ɓe bonna fii maa ton. Si ɓe waawno bonde fii amen Amérique ɗo, harayno ɓe waawino en. Si il pourrait acheter les Américains ici pour le dire que nous qui est là, là, qu'on n'a qu'à nous faire quitter. Même nous qui a le nationalité ici, là. Harayno ɓe waɗino en. Kono, he, là où on est même, je vous ai dit, même nous qui a le passeport, là, ils vont tout attacher et ramener chez eux. Donc, ko honɗum marɗa ko bungaɗo. Même nous qui a le passeport américain, là, ils vont tout attacher et ramener chez eux. Nden ñalaande no arde. Européen ɓe ɓen hannde kadi Occident ɓe décidi contre meɗen. Ɓe walla en ɓay ko en bolle e yaha e waalɗen ka meɗen. Ɓay ko en ñaariiji e yaha e waalɗen ka meɗen. Leydi maɓɓe nin en accanay ɓe ɗi. Donc, mi arno haa ɗo. Mamadi Doumbouya, je te conseille de organiser l'élection et partir et laisser la Guinée là où il est. Tu connais pas la Guinée, Mamadi Doumbouya. Tu es guinéen, mais peut-être tu connais pas les Guinéens. Parce que tous les gens qui sont derrière toi, c'est l'argent. Personne ne t'aime là-bas. C'est l'argent, il te suit. Tu prends l'argent des contribuables, tu les donnes, ils gaspillent, ils chantent, ils dansent, ils insultent tout le monde. Et dans tout ça, après, ils vont dire que c'est toi qui les as payés pour insulter le peuple. Et je suis sûr que non. Anndi ko on huɗaaɓe. Sinaa ɗum min ko mi welde e goɗɗo o, a puusataa la yo mi yennu siɗɗo an. E min siɗɗo an on, si men haɓay ko hakkunde amen wonata. Mais min a puusataa la yo mi yennu siɗɗo amen. Min ni, y a aucune ethnie en Guinée. Aucune ethnie en Guinée qui se lève contre son ethnie. Il va aller, il va te suivre, hein. Oui, il peut travailler pour toi. Mais aller jusqu'à pousser, aller jusqu'à dire que moi je vais massacrer mon ethnie pour toi, il y a aucune ethnie qui le fait en Guinée, c'est le Peul. Certains Peul. Innaaɓe de ko fulɓe, mi anndaa si ko fulɓe. Hein? Awa Usmaani Gaawal, nelal maa ngal yottike. Mi yi'i mo nelɗaa on. Ko Alla wirta goɗɗo kon, mi yi'i mo nelɗaa on. Mi yi'i kadi, mi humpitike kadi fof ko honno woniri. Hay fus a waawanaa la. Mi anni on lan ɓuri on technique. Fii a noddi lan, mi ƴetti. Moi, c'est pour t'écouter. Déjà, on m'avait prévenu que cet homme-là, on l'a envoyé sur toi. Le monsieur là, le petit Bambène même, je vais appeler. Aziz Camille, si je veux un homme, est-ce qu'il n'y a pas d'homme en Amérique ici là, qui va me donner maison, même jet privé? Si je cherche cet homme-là en Amérique ici là, est-ce que je vais pas trouver un vrai homme en Amérique ici là? Ou bien je vous ai dit que j'ai besoin d'un Guinéen. Précisément. Il y a certains Guinéens, moi, que Dieu me sauve, hein. Certains Guinéens qui ressemblent à Ousmane Gawal e Bawuri. Ko yo Alla dandan mi ɓadondirde sifa ɓen. Yo Alla dandan. Mi faalaaka fii maɓɓe, mi faalaaka mbuuɗi maɓɓe. Wallahi billahi. Ok? Voilà, mi arno haa ɗo hannde. Merci beaucoup à tout le monde. Alla taw hara message on feƴƴi. Alla taw hara message on feƴƴi. Hara o feƴƴay haa o hewtoya mawɓe mun ɓen Fuuta. Yo ɓe accu jooɗagol ɓe du'anoo yimɓe ko wari ɓiɓɓe maɓɓe. Yo ɓe accu jooɗagol du'anoo yimɓe ko woni e tampinde ɓiɓɓe maɓɓe haa ka ɓaawo keeri. Hannde paykoye men koye no jokka. Yimɓe men ɓen no jokka. Kala ko paykoye men koye yaari e Afrique, hiɓe jokki ɓe, yo ɓe yaltin ɓe ton. Yo ɓe waɗu ɓe ɗum, yo ɓe waɗu ɓe ɗum. Mawɓe men ɓen no du'a annditude ɗum. Yo ɓe accu ko futur maɓɓe on non. Merci beaucoup à tout le monde.